Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, nyɛhaa mi manye. Ajeletsɛ Ewulu Nii Adjei Klu nɛ. Masumɔ magbala nibii komɛi amli yɛ Hɔmɔwɔ afi yeli lɛ he. Nɔ hewɔ ni ejeee wɔjamɔ. Nyɛsɛɛ nɛɛ, oblayoo ko ni ekɛɛ elaa, ni atsɛɔ lɛ Diana Asamoah, ekɛ enaabu yashi Hɔmɔwɔ, ni ebɔ mɔdɛŋ akɛ ekɛ Hɔmɔwɔ akpɛtɛ wɔjamɔ he, ni ena emli ekome ekɔ. Be mli ni ewie eshwɛ be fioo ko ekɛ naa baadu ŋmaa. No hewɔ nɔ ni ebawie lɛ jeee nɔ ko ni enaa tɛ shi kɛkɛ. Shi eji jatsu ko ni afĩ atere lɛ. Musubɔɔ jatsu ko ni. Ga efeee ekome ni abaaha ele eŋɛlɛ nɔ jogbaŋŋ kulɛ, nibii krokomɛi baanyiɛ sɛɛ ni ebaagba wɔ Ghana wɔmada Ga tɛte kɛ tɛtɛ fɛɛ shi. Shi moŋ lɛ, magbala Hɔmɔwɔ afi yeli lɛ mli kɛ afi yeli krokomɛi. Mɛni ji afi yeli? Afi yeli ji nifeemɔ krɛdɛɛ ko ni shikwɛɛbii ni yɔɔ je lɛŋ he srɔtoi aloo kui pɔtɛɛ komɛi kɛkaiɔ beyinɔ sane ko ni ba, aloo mlifilimɔ kɛji nikpamɔ lɛ ba. Ayɛ afi yeli hu ni akɛjaa wɔŋ. Yɛ wɔ Ghana nɛɛ, ayɛ shikwɛɛbii pɔtɛɛ komɛi ni amɛbɛ Ga nɛɛ, ni amɛ pɛ amɛyeɔ wɔjamɔ afi ni atsɛɔ akɛ Deity Festival. Misumɔɔɔ matsi amɛta. Shi moŋ lɛ, magbala amɛ afi yeli lɛ mli dani maba wɔ Hɔmɔwɔ he. Nɛkɛ Deity Festival ni nɛkɛ shikwɛɛbii nɛɛ yeɔ yɛ Shɔŋgbɛ he ko nɛ. Be mli beni amɛbahi shi lɛ, amɛbato faa ko he. Ni amɛsusu akɛ faa lɛ mli wɔɔ ji nɔ ni ha amɛhe jɔ amɛfee sɛɛ, ejaakɛ hɔmɔ, amɛtsɔmɔ hɔmɔ kɛ ejaramɔ mli. No hewɔ amɛshɔ faa lɛ mli wɔɔ, nɔ ni atsɛɔ akɛ River Goddess lɛ amaga, amɛma gbɛnta ko. Ni daa afi lɛ, amɛyajaa wɔɔ nɛɛ kɛ mlifilimɔ ni amɛkɛyeɔ afi yɛ Shɔŋ he ko ŋtsɔŋ nɛ. Ni nɛkɛ wɔɔ ni amɛkɛɛ nuu ni. No hewɔ ataoɔ oblayoo ni he yɛ fɛo, jɛmɛ nɔ manyɛ. Lɛ ji mɔ ni taoɔ yoo lɛ ni he yɛ fɛo. Ni abaajie ehe yayai ni akɛbaaya wɔɔ hiɛ. Ejaakɛ amɛkɛɛ kɛ wɔɔ kwɛ yoo yayai pɛ, ebaana miishɛɛ. Hewɔ nɔyaa, shwelemɔ kɛ ninamɔ baaba eha amɛ. Ni nakai gbɔmɛi nɛɛ amɛnɔ amɛba, amɛjɛɔ wɔ nɛɛ he. Ni nɛkɛ afi ni amɛyeɔ ni akpaa yoo lɛ he mama nɛɛ, atsɛɔ lɛ Pa Ntama. Ni kɛji akpa yoo lɛ he mama yɛ wɔɔ hiɛ, kɛkɛ awo lɛ atere. Kɛkɛ akɛ lɛ afo maŋ mli fɛɛ ehe yayai lɛ nakai. Amɛji mɛi ni ale ni amɛyeɔ wɔjamɔ afi. Shi agbɛnɛ wɔkwɛ afi yeli krokomɛi ni akɛkaiɔ be ko yinɔ sane ni ba. Wɔ fɛɛ wɔkwɛ Kristofoi. Blonya ni ayeɔ ni ji Christmas lɛ afi yeli ni, festival ni, Christian festival. Akɛkaiɔ be ni afɔ Yesu Kristo. Agbɛnɛ Eid al-Adha, Muslim festival ni, akɛkaiɔ be ni Ibrahim, loo Abraham, ni eshã afɔle eha Nyɔŋmɔ, ni Nyɔŋmɔ jie ehewalɛ kpo, ni ejie too eha. Amɛkɛkaiɔ. Atsɛɔ lɛ commemorative. Agbɛnɛ hu yɛ Germany, be mli beni anɔ jeŋ ta ni ji enyɔ, Second World War, abomb loo afite amɛfai fɛɛ. Amɛnaaa nu amɛnu, hewɔ beer ji nɔ ni amɛnu, ni amɛkɛhere amɛyiwala. Hewɔ ayeɔ beer festival. No etsɔɔɔ akɛ Germanybii daatɔlɔi ni, loo amɛhiɛ kãaa. Shi commemorative, akɛkaiɔ be ko yinɔ sane ni ba. Germany, amɛyeɔ beer festival. Japan, amɛyeɔ nutso, penis festival, nutso afi. Jeee ni hii ni yɔɔ jɛi amɛnutso tsuuu nii, loo amɛhiɛ kãaa. Ni agbɔɔ nutso ni atereɔ. Nutso agbɔ lɛ tso kpontii ni atereɔ. Akɛkaiɔ be ko yinɔ sane ni ba. Aŋgulabii yeɔ Hogbetsotso, be mli beni Agɔkɔli wa amɛyi, ni amɛye amɛhe lɛ, amɛkɛkaiɔ. Nakai nɔŋŋ ji bɔ ni wɔnyɛmimɛi Dagombabii yeɔ Bugum. Bugum nɛɛ commemorative festival ni. Nakai nɔŋŋ ji Hogbetsotso lɛ, akɛkaiɔ be ko maŋtsɛ binuu laaje, beaŋ beni anɔ ta ko ni abalo nyɔji. Ni abɔi lɛ taomɔ, asu jatɛŋ kɛnyiɛ jwaa mli. Akɛtaoɔ lɛ aahu anaaa lɛ, kɛbashi bianɛ, amɛkaiɔ beni maŋtsɛ bi lɛ laaje lɛ, ni amɛtsɛɔ lɛ fire festival, commemorative. No hewɔ, jeŋ kojii ejwɛ nɛɛ fɛɛ, nɔ ko hewɔ ayeɔ afi. Ni yɛ wɔ Ghana nɛɛ, kɛji aye afi komɛi, tamɔ Kwasiada Kɛse, kɛ Odwira, nɔ ni atsɛɔ yɛ gɔji amli, Akropɔŋ gbɛ, aduɔ ŋmaa. Amɛduɔ ŋmaa, ni kɛ amɛdu ŋmaa, fufui tete po ashiii. Hei komɛi po yɛ ni awooo tokota kɛyaa jɛi, afoo kɛ eko komɛi. Amɛyeɔ nɔ pɛpɛɛpɛ, shi kɛ aba Ga, kɛkɛ akɛ wɔŋjá wɔ. Wɔkwɛa akɛ Gamɛi wɔŋjá wɔ lo. Nyɛfainɛ, wɔ afi yeli lɛ, ŋmaa ŋmɔmli yaa, shibaa, ŋmaa dumɔ, aloo gbɛmlilaa yɛ Teshie kɛ La pɛ. Ŋmaa faa, aloo gbɛmlilaa gbelemɔ yɛ Teshie kɛ La pɛ. Gamɛi ni yɔɔ maji asaa shi eba, ni ji Jubii aloo Sontan, kɔŋgbamɔ, ŋɔɔ walahamɔ, kpashimɔ, kɛ tsɛsɛbumɔ yɛ Teshie pɛ. Afi yeli lɛ mlitso nɛ. Ni nibii nɛɛ fɛɛ, oti ko hewɔ ni afeɔ nibii nɛɛ. Nyɛfainɛ, kɛji aya ŋmaa ŋmɔmli, ni abaabaa shi, abaadu ŋmaa, ni abaafã ŋmaa nyɔŋ kome, mɛɛ abele woɔ nyɔŋ kome, mɛɛ abele woɔ nyɔŋ kome? Hewɔ nɔ ni wulɔmɛi yafeɔ yɛ ŋmaa ŋmɔ mli lɛ, eji kaimɔ nɔ ko ni blemabii lɛ kɛmiikai nɔ ni mli ni wɔtsɔmɔ yɛ hejaramɔ mli. Be ni wɔbashɛ shi ni akɛ tɛ mala nɔ, tɛ mala nɔ ni akɛ lakabii agboi. No hewɔ nɛkɛ ŋmaa dumɔ nɛɛ, bei pii kɛ abi Ga maŋtsɛmɛi komɛi kɛkɛ akɛ oo, koni afee diŋŋ ni jemawɔji lɛ ana toiŋjɔlɛ kɛ nibii. Nyɛfainɛ, jeee jemawɔŋ ko hewɔ aduɔ ŋmaa. Commemorative, wɔmiikai. Be mli, be ni wɔtsɔ hejaramɔ mli, blemabii lɛ amɛdu nii, amɛtee ŋmaa ŋmɔ mli adu nii. Ni dani abaadu nii abaa shi, no ji humɔ. Ni niyenii kwɛ ni afã ŋmaa, no ji nikpamɔ. Ŋshɔnaa gbele ana loo, obu eshɛ, ni anya niyenii he. No hewɔ ŋɛ, wɔkaiɔ ni mɔ fɛɛ mɔ sa ni okai nɔ ni mli ni ojɛ. Kɛ ole he ni ojɛ, he ni oyɔɔ, shɛ ŋjɛŋ. Hewɔ wɔkaiɔ. Hewɔ nɛkɛ ŋmaa dumɔ, ŋmaa faa kɛ wɔkɔŋgbamɔ ni wɔkaiɔ nɛ. Blema, amɛfee dioo ni amɛsɔle, namɔ asɔle ahã? Wɔle akɛ mɔ ko bɔ je lɛ, atsɛɔ lɛ bɔlɔ. Gamɛi le akɛ eyɛ he fɛɛ he, atsɛɔ lɛ okplejeŋ. Gamɛi le akɛ lɛ ji je lɛ nɔtsɛ, wɔtsɛɔ lɛ shitsɛ. Ehe wa fe mɔ fɛɛ mɔ, atsɛɔ lɛ okle. Ni wɔle akɛ eyɛ yoo suɔmɔ, ni eyɛ nuu hewalɛ. Hewɔ wɔtsɛɔ lɛ Ataa, ni wɔtsɛɔ lɛ Naa Nyɔŋmɔ. Hewɔ blemabii lɛ fee dioo ni amɛsɔle. Ni lɛɛlɛŋ ŋwɛi naa gbele, nu shwie shi. Ŋshɔnaa gbele ana loo, ni wɔgba kuu. Mɛi kɛɔ akɛ nii ni wɔshwaa wɔkɛhã wɔji, kpekple ni akɛshwaa akɛhã wɔji, namɔ kɛɛ amɛ nakai? Nyɛfainɛ, yɛ heshibaa mli, oti hewɔ ni ashwaa kpekple, no mibaawie nɛɛ. Kpekple lɛ, be mli be ni hɔmɔ ba ni agboi lɛ, onukpai pii gboi, gbekɛbii gboi, mɛi gboi. Blema afuɔ mɛi yɛ ŋmaŋmasha nɔ, ŋmaŋmasha nɔ. No hewɔ bianɛ be ni niyenii lɛ ba, ni akai mɛi ni niyenii lɛ be, egbo lɛ, ao, wɔtsɛ Adjetey, niyenii lɛ no ebu nɛ. No hewɔ ni adesai lɛ, wɔna eko wɔyeɔ. Ni ashwaa kɛtee he ni afufui gbɔmɛi lɛ, nyɛbaana akɛ ashwaa lɛ kɛkɛ, ayɛ he pɔtɛɛ ni akɛyaa. Blema he ni akɛyaa, jɛmɛ afu tsɛmɛi ni hiɛ tsiitsii lɛ, jɛmɛ afu amɛ yɛ. Nyɛfainɛ, Anglican asafo lɛ, amɛshwaa fɔfɔi. Amɛtsɛɔ lɛ All Saints Day. All Saints Day, mɛi ni egboi lɛ, amɛteee shi amɛbakɔ fɔfɔi lɛ. Shi akɛkaiɔ, commemorative, All Saints Day. Ni kɛ blɔfonyo etsɛ gbo loo enyɛ gbo lɛ, kɛkɛ akɛɛ Saint, Saint Teresa kɛ ekomɛi, ni ji hetselɔi. Wɔ, wɔnɔ kɛkɛ akɛɛ sisaji. No hewɔ nii lɛ ni ashwaa, akɛkaiɔ mɛi ni gboi lɛ, hewɔ ashwaa yɛ jɛi. Agbɛnɛ kpekple ji niyenii ko ni kooloi lɛ fɛɛ yeɔ. Nyɔŋmɔ bɔ kooloi lɛ yɛ gbɛi srɔtoi anɔ. Tsina, ekpeee loo, hewɔ atsɛɔ lɛ herbivorous. Gbee, ekpeee jwɛi, hewɔ atsɛɔ lɛ carnivorous. Gbɔmɔ adesa yeɔ nɔ fɛɛ nɔ, atsɛɔ lɛ omnivorous. Wɔtsɔtseɔ nii. No hewɔ nɛkɛ bɔ ni wɔnyanyɔji nɛkɛ nɔ ni wɔyeɔ, nakai wɔmusuŋ kotoku lɛ yɔɔ. No hewɔ jeee nɔ fɛɛ nɔ kooloi loo gbɔmɛi fɛɛ yeɔ. Shi mɔ ko suɔmɔ naa ni ji odoŋkpo mli nii, hewɔ jeee nɔ fɛɛ nɔ ayeɔ. Shi kpekple ji niyenii ko ni kooloi lɛ fɛɛ yeɔ. Wuɔ yeɔ, odaakrɔ yeɔ, dɔkɔdɔkɔ yeɔ, tsina yeɔ, gbee yeɔ, too yeɔ, mɔ fɛɛ mɔ yeɔ, alɔnte yeɔ. No hewɔ kɛ wɔshwa nii lɛ, kooloi lɛ ni hɔmɔ ye wɔ, amɛ hu amɛgboi. No hewɔ wɔnyɛŋ wɔnya ni wɔshi kooloi, amɛ amɛyeɔ eko. No hewɔ nɔ ni ji etɛ nɔ, no ji Hɔmɔwɔ diɛŋtsɛ. Kɛji otsɛ nɔ ko ofɔ bo obuuu nii lɛ, no hewɔ niyenii lɛ wɔnyaŋeɔ lɛ, wɔnyaŋeɔ lɛ, wɔŋwɛɔ eyi, no ji Hɔmɔwɔ, hɔmɔ yiwamɔ. Kɛ wɔmiishwa niyenii lɛ, no ji hɔmɔ yiwamɔ. Ni wɔshwaa, hewɔ Hɔmɔwɔ lɛ mlitso nɛ. Nii lɛ ni wɔshwaa, jeee ni wɔkɛhã wɔŋ pɔtɛɛ ko. Shi wɔkɛkaiɔ blema sane ko ni ba, commemorative. Agbɛnɛ wɔkpa nii, hewɔ Hɔmɔwɔ, Nikpamɔ afi kɛ agbɛnɛ blema yinɔ sane ni ba afi. Hewɔ atsɛɔ lɛ harvest festival, aloo agric festival, loo commemorative festival. Shi wɔŋ ko emaaa he ko ni aye Hɔmɔwɔ akɛha lɛ. Shi wɔkɛkaa nɔ ni mli ni wɔtsɔ. Ni mɔ fɛɛ mɔ kɛ okaa nɔ ni mli ni wɔtsɔ, no ji omlitso. No ji nɔ ni akɛnaa bo. No hewɔ ni shikwɛɛbii fɛɛ yeɔ afi lɛ. Hewɔ aye Buguŋ, aye Kundum, aye Akwasidae Kɛse, ni aye Fetu Afahyɛ kɛ ekrokomɛi. Shi mɛni hewɔ ni wɔnɔ akɛnaa bo baashi nakai? Nyɛfainɛ, eshi baa mli. Wɔ Hɔmɔwɔ nɔ hewɔ ni efee afii krokomɛi fɛɛ wɔyɛ gbi ni wɔkɛsaa be, no ji ŋɔɔ wala gbi lɛ. Ni wɔyɛ gbi ni wɔnine boteɔ ka kome mli ni wɔ fɛɛ wɔyeɔ nii akɛ nyɛmimɛi ni kpɛɔ wɔ ekome. Wɔ Hɔmɔwɔ diɛŋtsɛ wɔbaa jɔɔmɔ wɔhaa amɛ. Wɔbaa jɔɔmɔ wɔhaa amɛ. Wɔbɔle kutu wɔkpe. Wɔje bu wɔje nɔ. Wɔyɛ nu wɔnu wɔkojii anaa ajɔ wɔ, alɔnte diŋ ko akafo wɔteŋ. Wɔ gbi kpaanyɔ ni na kpaanyɔ edamɔ shi kɛha wala. Kɛ afɔ bi ko ni enaaa gbi kpaanyɔ, ebako je lɛ. Ebako je lɛ. Ni wɔ kɛ afɔ ni enaaa gbi kpaanyɔ, enaaa egbɛi. Hewɔ kpaanyɔ edamɔ shi kɛha wala. Ni wɔ kpaanyɔ ni na wɔ, wala ni na wɔ. Kɛ wɔna fuu efee agbɛnɛ ma, agbɛnɛ ma. Agbɛnɛ ma edamɔ shi kɛha victory, kunimyeli. Wɔtako drɔ kɛ kpɛ ebagbee wɔ dudɔ naa. Nyɛfainɛ, kɛ otee faŋ ni gbɛjɔ yɛ gbɛteŋ lɛ, otako egbee gbɛteŋ, kɛ ebagbe odudɔ naa, bɛ he ni oyɔɔ lɛ ashɛ. Hewɔ nɔ fɛɛ wɔkɛfɔ wɔhiɛ, nɔ ni blɔfo kɛɛ vision and mission lɛ, esa ni wɔnine ashɛ nɔ. No ji wɔtako drɔ kɛ kpɛ ebagbee wɔ dudɔ naa. No hewɔ wɔ Hɔmɔwɔ afiyeli lɛ, nibii ni hɔlɔ mli, omanye sane, jɔɔmɔ nibii, nibii ni kɛ nɔyaa baa. Agbɛnɛ kpashimɔ. Yɛ Bible lɛ, Israelbii shi kpa. Beni Goliat damɔ shi ni etswa mpua, hii fɛɛ dara amɛleee, ewo amɛ lagbaŋ. David, ni abuuu lɛ, tookwɛlɔ, lɛ ete shi ni egbe Goliat. Egbe Goliat kɛfɔ bi tɛ, no hewɔ afã kpa yɛ Israel. Ni akɛɛ Saul egbe 1000, David egbe 10000, amɛshi kpa. Hewɔ kpashimɔ, nɔ ni ofee ni esa ni ajie oyi, abaajie oyi, kɛ esa ni ajɛ bo, abaajɛ bo, ni akɛkune bo. Koni mɛi krokomɛi akafee nakai. Ekolɛ yoo ko ni egbɛ Yesu eyi ni egba, abaashi lɛ kpa ni ekpa. Enyɛmimɛi aŋa masɛi loo ejuɔ, abaashi bo kpa. Ofee nii kpakpa, okɔ ahusa kɛ nibii, abaasɔ kpa ni akɛbaajie oyi, koni mɛi krokomɛi afee nakai. No hewɔ, yɛ Teshie nɛkɛ tsese ni abuɔ, atereɔ ni akɛbɔleɔ maŋ he fɛɛ, ejaakɛ mɛi lomɔ abɔ wɔŋ, anyɛmimɛi aŋa masɛi, agba mɛi awumɛi kɛ ekrokomɛi. No hewɔ fɛɛ, kɛ tsese lɛ bɔle maŋ mli lɛ, ni akɛɔ akɛ shade fɔŋ kɛ ogbu kɛ lomɔ kɛ nibii lɛ, ebɔle maŋ lɛ ni akɛwo ŋshɔ mli, yɛ ni saŋku lɛ kɛ ŋshɔ kpeɔ lɛ. Ni mɛi yawoɔ ŋshɔ, akɛ amɛmiifɔ amɛhe esha, no hewɔ kɛ dɛŋ tɔ loo gbɛ gba kɛ nii nɛɛ kpa. Blɔfo lɛ kɛɛ, Kristofoi kɛɛ born again. Wɔ, wɔyɛ born again yɛ afiyeli mli. Nibii ni ofeɔ ni ehiii lɛ, kɛ aye afi ata kɛkɛ okpa. No hewɔ kɛji wɔmiifee enɛɛmɛi, mɛni hewɔ mɔ ko baakɛɛ wɔ akɛ wɔmiija wɔŋ? Be ko akɛɔ akɛ kɛ tsina wo foi lɛ, akɛɛ buulu miiba ni kooloi fɛɛ jo foi. Agbɛnɛ tsina buulu ko baaa dɔŋŋ. No hewɔ wɔ Gamɛi wɔkɛ wɔnane ama shi. Masa magbala kusum kroko hu mli. Hewɔ afiyeli lɛ, nɔ ko fioo ko yɛ kɛ ni, kɛ mɔ na kusum gbowolɔ ko lɛ, migbala mli. Hewɔ Hɔmɔwɔ afiyeli lɛ, commemorative festival, wɔkɛkaiɔ yinɔ sane ko ni ba. Ni wɔkɛ mliflimɔ hu nyaa hɔmɔ he. Ni wɔ, akɛ wɔkɛ mliflimɔ nyaa niyenii he. Ni wɔwaa hɔmɔ yi. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Hu nyaa hɔmɔ he. Ni wɔ,